Autoridade sira labele hasai komunidade sira ho arbiru sein halo sosializasaun informasaun ba sira. Provedoria Direitu Umanu no Justisa, PDHJ, Virgílio Guterres informa asuntu ne'e hafoin hala'o enkontru ho Vise-Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais, Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária iha Palásiu Governu Dili, tersa-feira ne'e. Eis-prezidente Konsellu Imprensa ne'e espresa nia sentimentu triste bainhira haree situasaun ne'ebé negosiante sira iha Dili laran enfrenta durante ne'e. Tuir nia, presiza halo intervensaun ne'ebé mais estratéjiku, tenke diskute ba espasu ne'ebé apropriadu ba negosiante sira ne'e, la'ós mai duni sai sira husi área ne'ebé tuir lei, bandu ema halo atividade negósiu. Pesoalmente triste haree situasaun ne'ebé ke ita-nia negosiante sira enfrenta iha Dili laran. La'ós ita agora, kleur ona, intervensaun husi autoridade sira ba sira. Provedór hanesan entidade ne'ebé ke eziste atu defende mós direitu sidadaun nian, ninia apelu ba autoridade sira maka presiza iha estratéjia intervensaun ne'ebé ke iha intervensaun ne'ebé estratéjiku, katak tenke diskute kona-ba espasu ne'ebé ke apropriadu ba komersiante sira ne'e. Ita la'ós mai duni sai de'it sira husi área ne'ebé ke tuir lei bandu ema labele halo atividade negósiu ninian, maibé ita tenke hatete ba komunidade sira katak área apropriadu ba atu halo negósiu nian, maka Estadu prepara, maka ida-ne'e, ho kondisaun ida-ne'e. Atu nune'e, ita-nia komunidade sira ne'ebé halo negósiu ne'e, sira hatene katak sira atu ba fatin ida ne'ebé ke pelumenus di'ak liu. Nia mós apela ba autoridade sira, molok ba hasai de'it komunidade sira ne'e. Presiza fó hatene, no halo uluk sosializasaun ba sira, hodi sira bele hatene no iha koñesimentu, no mós tenke enkoraja komunidade sira, katak sidade Dili ba ema hotu, la'ós furak de'it iha turista no estranjeiru sira-nia matan, maibé Dili tenke sai esperansa ba nia sidadaun rasik, inklui ema ne'ebé fa'an sasán iha dalan ninin. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.